Yisu Khrista temeim salem amangba pur ajak dangi abener. Taonung iba tekülem sentep nung atener ajak temoatsü angutsü asoshi sarasadema atadi ta ni ayongzüker. Tsüngrem o dangi aser tekülem dangi memeyipdang nendak kar yamai metetdaktsür. Arua aliba Wednesday, 11th August nungi tenzüka aonung senteptem agitsü. Anungji amangba purtem aruagi iba aonung senteptem nung atentsü asoshi metetdaktsür. Tzüsentsü asoshi Bible study. Hombar, date 9th, Monday, 9th August nungi tenzüka 13 tashi pei pei kiyong nung 4 paji nungi tenzüka Bible study agitsü. Iba nung atentsü purtemi kiyong nung aliba pastor aser ano office den tongtepratepa lemsateper. Date 14 iba anogo tzüsenba mapangji agitsü. Asenok den tatsüka sarasademdi. Temeshi, temeshi Oba taküm Tsüngrem, ne o tulu lir. Anungji, Oba onok matongba mepriba ajak merüktetja, taonung ne o ajanga, onok ajak semdangang moajangma ta Yisu tenüng nung sarasademer, Oba nai koda mulunger yamaji dang süang. Amen. Taonung asenok den tarutsü anogotem indang lemsatepner, aser iba nung mezüngbuba tatalokbaji nükjidong südaktsür külen, iba taonung Tsüngrem o ya asenok den tenzükner. Taoba mapang asenok den Yisu Khrista arutsü mapang tamaitsütem lemsatepogo, ano kong nung tamaitsütem rongnung Khrista mesüra tamangba nungi atsüngi naoba tamaitsü ya tetsübutsü aser tekümdangtsü ta lemsatepogo. Taonungba ya tarutsütem eschatological predictions mesüra eschatology tsütsülen atsünga oa agi kechisa ataloktsü item indangji Laishiba nung zülua aliba nungi agiteta asenoki angazüktsü merangtsü. Ashiba ama asenok ranglokdong paji rapture ayiba atubaji asütsü. Anungji taonung yamai asenok den tenzükner, mezüngbuba nung asenoki kodang nisung meimchir lia aruba otsüji angazüktsü merangdir, ozüng agi nisungtem lia liasü, saka Khrista aruba ajanga, ozüng agi masü Khrista aruba ajanga, iba ozüng ya taochi agi melentsü ta asenoki Laishiba nungji angur. Joko ozüng agi masü, saka taochi agi. Aser anungji Khrista arur külen koba putu tenzüker, iba putu dang ya asenoki taochi putu ta asenoki ashir. Age of grace. Aser Khrista arur külen koba putu tenzüker iba ya taochi putu dang masü, saka iba ya arogo putu. Age of the church. Arogo putu ta-a, aser ano iba putu dang ya Tanela Temeshi mapa inyakra asünung iba dang ya Tanela Temeshi putu ta-a asenoki ashir. Anungji Khrista arur külen koba putu tenzük, koba putuji tang asenok telidak putu lir, iba putu dang ya taochi putu mesüra amangba purtem arogo putuba ya mesüra Tanela Temeshi putu ta asenoki jembia arur. Aser laishirtemi lai azüngba ajanga ashiba agi iba ya küm 2000 jika asütsü. Aser aikati mapang agi tongogo ta ashir. Indang indanga küm 2000 indang ya zülua mali, saka tangateter aikati iba ya rasatsü meranger. Aser rasaba nung tatishitsü agi küm 40-ba ya parnoki asüker. Küm 40 nung ya Yihuda nunger Egypt lima nungi adokba ya küm 40. Mesüra bangla tzü metsüng aruba mapang, Noa mapang küm 40-ba, 40 nü aser 40 aonung ta asüba. Mesüra bangla Kanan lima idang itratsü asoshi aoba mapang anogo 40 nü parnoki alung. Jubilee ba ya Tsüngremi Yihuda nunger semdangbaji küm tenem nungsa semdangba, Jubilee agi semdangba, Jubilee ajanga semdangba. Anungji laishirtemi 50 ben Jubilee aser küm lir, koba tatishitsü tulu lir, iba ya agia küm 2000 ba ya parnoki asüker. Saka indang indanga zülua alibajibo aji idaki Laishiba nungji asenoki mangur aser ibaji angatettsü kanga tasak asütsü. Aser iba putu nung asenok lia, tang asenok iba putu nung alir, aser iba putu ya tembangba mapangba dangji kodang reprangdir, iba ya ayiba atuba, rapture, ayiba atuba. Anungji küm 2000 ya temer külen idaki ayiba atuba mapangji arutsü ta laishirtemi ashiba dang masü, saka Tsüngrem o nung kodang züngdir kanga jangja jangja rapture, ayiba atuba indang zülua alibaji asenoki angur. Iba indang ya tang nung asenoki jembitsü merangtsü, anungji ano kaba jagi aotsü. Iba ayiba atuba mapang ya temer külen aruba mapangba dang ya, tribulation, mesüra tekangshi mapang, tekangshi mapang ta ashir. Tribulation, mesüra tekangshi mapang. Aser laishirtemi ashiba agi iba tekangshi mapang ya küm 7 asütsü. Aser küm 7 ya kari asemsür tesadang, ano asemsür tesadang ta lemdanga amshir. Küm 7 parnoki azüngba ya kodang reprangdir iba ya Daniel kaket 9, ano Jungkai Adok 11, aser ano Daniel 7, item nung ya anogotem zülua aliba ibaji ongko yanglur külen, asadanger külen, parnoki iba küm ya anogo tenet asütsü, küm 7 asütsü ta parnoki iba ya atakzüka itoker. Iba indang ya kodang reprangdir Mati kaket, koba taoba nung züngogo 24 ama, aser ano Luk kaket 21 ama, Jungkai Adok, tatishitsü agi 22 ama, item nung ya tekangshi, tribulation indangji zülua aliba asenoki angur. Ano, idaki Antichrist, Khrista anemer indang ya iba putu nung ya zülua aliba, iba putu nung Antichrist ta asüba indang zülua aliba ja asenoki angur. Anungji ayiba atuba, amangba purtem ayiba tur külen küm 7 idaki tekangshi, jenti tekangshi ajuruba mapang indangji tongmelang agi yamai zülua angatetba asenoki angur. Küm 7 tekangshi mapang ya tongur tur temer külen Khrista ano tanaben idaki kotak tenyartem den aser amangba purtem den idaki alutsü. Aser alur külen rara tulu ka adoktsü, iba raraji Armageddon ta sür, aser iba ya Jungkai Adok 19 nung zülua aliba asenoki angur, rara tulu adoktsü. Aser iba rara tulu nung Khrista anemertem ajakji samatsütsü, aser Khrista tanaben koba dang second coming, tanaben aruba ta ashir, iba second coming nung Khrista arua agi item ajak koker külen pai küm 1000 yimsü asütsü. 1000. Aser iba dang ya millennium ta ajar. Anungji millennium ba nung ya Yisu arua agi küm 1000 amangba purtem den, temeshi purtem den, pai yimsü asütsü. Jungkai Adok 20:1 nungi 3 nung jangja jangja iba indang ya zülua lir. Anungji pa yimsü asütsü indang yabo, tanga mapangtem, asenoki asadangba, bilemdanga, shisadanga asadangba masü saka indang indanga 1000 Yisu Khristai yimsü asütsü indangjibo Jungkai Adok 20:1-3 nungji lir. Kodang iba putu ya temdir, iba putu ya temer külen, idaki temenen mojing shiba alena lir, aser shirnoksa Khrista magizüki süa lir, parnok ajak shiarutsü, aser idaki rara tulu tatem rara adoktsü, aser iba rara dangji kangkenbo Gog aser Magog ta idaki zülua aliba asenoki angur. Aser iba tongpang tulu nung Yisu Khrista pai iba mojing aser pa den anidakertem ajak akoktsü aser tatem makaba kanglai yoktsü. Koba dang Sheol ta ka ajar, molomi ta ajar, iba yagi yoktsü. Aser idaki anünga aliba pututem ajak ya tasen Jerusalem, Jungkai Adok 21 nung koba zülua lir, tasen Jerusalem. Tasen Jerusalem, iba tasen Jerusalem ba ya tenzüktsü, aser iba ya teti tatem maka ba takümba ja asütsü. Aser iba mapang nung ya ano o bendangba, judgment, o bendangba ya alitsü. Aser idaki taküm kaket ja lapoktsü. Aser o bendangba taküm kaketji repranga, shirnok taküm kaket nung zülua lir parnok iba tasen Jerusalem nung ya teti tatem maka alitsü. Taser külen shirnok iba taküm kaket nung mali parnok iba teti tesamadak Sheoli aitsü ta tongmelang agi asenoki yamai angatettsü koka lir. Saka temeim adianutem, asenoki iba ya küm 2000 asütsü ta laishirtemi shiaka, küm 7 asütsü ta shiaka, Khrista kodang arutsü, aser iba tekangshi mapang ya kobika asütsü, ibaji asenoki ashitsü makok. Tenyar Mapa 1:7 nung kodang reprangdir, Yisu Khrista nütsungtemi Yisu Khrista dang mapangji tang asü ta südang, Yisu Khristai ibaji ashitsü makok, ibaji metettsü makok ta langzüba asenoki angur. Mati 24:36 nung kotak tenyartemi süshia, aser Jabaso jagi süshia, Yisui süshia, Tebu dak alema shinga ya iba tatem anogotem indang ashitsü makok ta zülua aliba asenoki angur. Mezüng Thessalonia 4 aser 15ji kodang reprangdir, Paul ya asenok, we who are, asenok ta amshia aliba asenoki angutsü. Aser pa ya, pa aliba mapang nung, par mapang nung Yisu Khrista tanaben arutsü ya ataloktsü ta pa ya bilem südi ta laishirtemi ashir. Koba tetezü Paul shiba Yisu Khrista asoshi mungin sa noktakba, tesendaktep tarok aliba nisung lir, pa ya tena iba koba rapture ayipa atuba, koba tekangshi mapang, koba millennium iba indang shitettsü makoki liasü ta asenoki angateter. Tanü aikati iba nung ya rangloker, ratettsü meranger, saka temeim adianutem, asenoki temulung agi yamai angatet nung ajungtsü. Temulung agi angatetbaji yamai lir. Oda asenoki küm ya atakzüktsü makok, shinga ya Khrista kodang arutsü, tekangshi mapang ya küm koika asütsü, aser tanabuba tanaben Khrista kodang arutsü, item indang asenoki ashitsü makoktsü. Saka asenoki ya metettsü koka lir, Lai o azüngba ajanga, ken kechi südir saka Khrista arutsü aser amangba purtem shirnok taküm lir aser tasür lir, parnok ajak ayipa atutsü, ibaji sür külen tekangshi mapang, koba dang tribulation ta sür, iba mapangji alitsü, ibaji sür külen amangba purtem Khrista den küm 1000 yimsü asütsü, aser ibaji sür külen tatem maka kotak, tatem maka tasen Jerusalem nungji amangba purtem Khrista den teti asoshi alitsü ta asenoki ibaji angateta yuti. Anungji, taonung, item ajak rongnung mezüngbuba ataloktsübaji kodang reprangdir, ataloktsü alibaji kodang reprangdir, iba ya ayipa atuba, rapture, ayipa atuba ya lir. Aser iba ayipa atuba indang ya kodang angatettsü merangdir, aikati iba nung ya mamanger, aikati ashir iba ya malitsü, saka tanabuba, tanaben arubaji dang alitsü. Karibo küm 3 ser tasadang nung ya alitsü ta ka ashir. Aser shirnoki iba nung ya hai aora kar parnok dang pre-rapture ta ka parnoki ashir. Pre-tribulation. Aser iba dang shirnoki küm 3 ser tasadang nung ya amdaker parnok dang, ano iba nung ya mid-tribulation ta ka ashir. Aser koda Khristaji dang arutsü rapture malitsü ta sür item ya, item dang ya ano post-tribulation ta ashir. Saka asenok Lai o nung kodang züngdir, aser asen tsüraburtemi sayaruba, aser item ajakji toktsür külen Lai obaji kodang züngdir, asenok kechi südir saka pre-tribulation, rapture ba ya busa, ayipa atuba ya busa ataloktsü. Aser tanep idaki mapang anünga aliba tatsükaji, iba ayipa atuba indang nung ya ni indokner. Anungji ayipa atuba indangji lai tekong aika lir, saka taonung idaki ayipa atuba indangji Mezüng Thessalonia 4:13 aser 18 nung ya aginer. Mezüng Thessalonia 4 aser idaki 13 nungi 18 iba nung ya aginer. Mezüng Thessalonia 4:13-18. Anungji kodang idaki reprangdir Pauli ashibaji yamai zülua aliba angur. 13 nung, saka atianutem timla makaba tanüngba purtem ama nenoki mejashitsü asoshi, onoki nenok nem tasürtem indang memeteti melidaktsüner. Tasürtem indang memeteti melidaktsüner. Anungji shirnoksa iba putu nung lir, shirnoksa tukogo, parnok indang memeteti melidaktsüner. Iba putu nung Khrista arur külen, iba arogo putu, taochi putu nung shirnok süogo parnok indangji metettsüla, koma asütsü, asürtem koma asütsü, ibaji metettsüla, shisa pulua melidaktsüner, ta Pauli idaki mezüng Thessalonica 4:13 nungji kodang züngdir idaki zülua aliba asenoki angur. Asenoki iba olungba ya yamai ka reprangdir, olung ka lir, aser iba olung tongtibangji tasürtem ta asen Ao Laishiba nungji amshia lir. Saka idaki kodang reprangdir KJV nung, King James Version nung kodang reprangdir, iba ya those who have fallen asleep, shirnok mejanga lir ta asüba zülua lir. Aser idaki Greek oshi zülua alibaji koimao, iba ya zülua lir. Aser koimaoba ya mejanga aoba, asüba masü, tembangba masü. Anungji Pauli kodang nisung meimchir, iba mapang nung ya amangba purtem, shirnok asür ta südir, asür masü, shirnok mejanga lir ta idaki Thessalonica kaket nungji zülua lir. Anungji asenok aküm lirtem, kodang alima nungi idaki alima shia asenok tasü kümdir, ibaji tasü tembangba masü, saka iba ya amua aoba mejangba ta asenoki angatettsü tim. Kodang iba ya angatettsü merangdir, Laishiba nung reprangbaji, asenok nisung ka kodang südir pa ya mejanga aoba, mejangba dang, saka tanelabajibo, kodang pa südir pa amua oa toker asünungji, pa tanelabajibo kotaki tua toker ta asenoki angatettsüji tim asütsü. Anungji idaki tangatettsüji ya lir. Kodang amangba pur ka sang, nisung shiba südir sang, pa kodang südir, pa temangjibo ali nung rema awi küma adoker, ali küma adoker, saka pa tanelabajibo Tsüngrem meyong, Tsüngrem dangi tua adoker. Tejen Laishibaji kodang reprangdir, idaki Sayutsüngir 12:7 nungji yamai zülua lir. Aser aji tamasa aliba ama awiji ali meper. Awiji ali meper, temangji ali meper. Aser tanelajibo takütsüsang Tsüngrem dangisa shilangtsü. Takütsüsang Tsüngrem dangisa tanelajibo shilangtsü. Anungji shirnok amangba purtem asang, shirnok Khrista dak mamanger, parnok kodang südir, parnok temangji awi akümtsü, aser parnokji amua aoba ama, mejanga aliba ama alitsü, saka parnok tanelajibo, tekümzükba purtembo, Tsüngrem dangi tua adoktsü. Kotaki tua adoktsü. Aser shiba Tsüngrem den mali pa tanela, mesüra la tanelajibo, soulbajibo, iba Sheol yagisa oa adoktsü ta idaki Laishiba nung tangatetba agütsür. Tejen Laishibaji dang masü saka Tasen Laishiba nung tatishiji agi, lai kar kodang züngdir, tanabuba Korinth 5:8 nung, iba ali temang nungi pilar Kibuba kidang alitsüang onoki akiner, ta Pauli zülua lir. Iba ali temang nungi pilar Kibuba kidang ang ni lina li ta Pauli züluba. Kasaji Philippi 1:23 nung Pauli zülua aliba asenoki angur. Tanabuba Korinth 12 nungja kodang reprangdir, idaki tasembuba kotaki Paul atuba indang asenoki Laishiba nungji angur. Temang toktsür külen pa tanela atuba indang asenoki angur. Luk 23 aser 43ji kodang züngdir, idaki Yisui shiba tashi mangaba temerenshi angutsü talangsang, shiba pa den angenlok iba nisung dang pai ashibaji, tanü nungi, tanüsa na kü den paradise nung alitsü. Temangji kangki nung metaloka süaka, tanüsa pa tanela soul, pa baji pa den Khrista den paradise nung alitsü ta zülua aliba asenoki angur. Mati 17 aser 3ji kodang reprangdir, Mosa aser Elijah tena alima nungi sür küm aika liaka Yisu Khrista den külemi jungkai adokba par nütsüngtemi anguba indang asenoki Laishiba nungji angur. Temeim atianutem Luk 16:19 aser 31 nungja takar nisung aser Lazar ta aser sensaker nisung indang otsü nung asenoki angur. Takarsang tanela molomi nung arongba aser idaki sensaker Lazar kotak nung aliba indang asenoki angur. Tanelajibo kotak aser molomi jagi aotsü. Temangji samaka, temangji amaoaka, süaka amaoaka, tanelaji kotak mesüra molomi jagisa aotsü. Jungkai adok 6:9 aser 10 kaji kodang züngdir, iba mapang nung ya shirnok Khrista nung aser item asürtem tanelai Tsüngrem den jembiba indangji zülua aliba asenoki angur. Temeim adianutem, anungji iba rapture matongdang asenoki angatettsü tongtibang kaji, iba putu mapang nung shirnok Khrista nung asür parnokji amaoa alir, mejanga alir, saka parnok tanelajibo, soulbajibo, kotaki toagi alitsü. Shirnok Khrista mali, parnok tanelaji Sheol-i aotsü ta zülua asenoki angur. Temeim adianutem, na aser ni anungji kodang südir, asen tanelajibo kotaki atutsü, kümzüka alirtem. Aser shirnok makümzük, temeim adianutem, tesasatsü tekümdangtsü lir, kechiyong süra Sheol, iba molomi kangla jagi aitsü ta asenoki idaki kanga jangja jangja meteta yudi. Asenoki ano kodangsa zünga odir yamai asenoki angur, Yisu Khrista aruba mapang nungji, anungji shirnoksa lir, tanela toagi kotak nung lir, temangbaji amoi aoba ama, mejangba ama idaki lir. Anungji tatem anogo nung kodang iba rapture ya ataloktir, tekangshi mapang, millennium, aser ano iba teti tatem makaba tasen Jerusalem matongdang, iba rapture ayiba aoba mapang nung ya, kodang Khrista arudir yamai ataloktsü ta aser ano Paulisa kasa Thessalonica, 1 Thessalonica 4:13 nungi züngalura itemji angutsü. Yamai pai shia lir. 14 jagi ludi, Yisu asü aser shia aru ta asenoki amanger. Anungji yamaji Yisu dak amanga asürtem Tsüngremi Yisu den tanaben anir arutsü. Anungji idaki Thessalonica kaket nung Pauli shinübaji, Yisu Khrista sür shia aruba ama, shirnok sür temang ya amoi aoba ama mejanga lir, parnok saktsü, Khrista shia aruba ama shia arutsü, saktsü, iba rapture mapang nung ya saktsü ta zülua lir. Asenoki Khrista aruba rapture indangji kodang reprangdir, aruba yimji kodang reprangdir yamai lir, 15 nung, kechiyong Kibuba o ajanga onoki ya nenok dang ashir. Khrista tenüng nung ashir, Tsüngremi pa den jembiba, Tsüngremi pa nem o apoktsüba, iba nung amendaker ashir ta Pauli shinüba. Ano ken züngdi, kechiyong Kibuba o ajanga onoki ya nenok dang ashir. Kechiaser Kibuba arudang asenok taküm alirtem, tasürtem dang nungi kodanga tama makümtsü. Anungji tasürtem dang masü, saka shirnok iba putu nung ya taküm lidir, shirnoksa iba ayiba atuba mapang nung ya taküm lidir, kasa külemdang arokdang parnok shia aruba ama asenoka temang kasa dang lia, iba temang o tanela na ya külemi atutsü ta Pauli ashiba asenoki angur. 16 nungji kodang reprangdir yamai zülua lir, kechiyong wa shiba agi tamarenertem kotak tenyar ola aser Tsüngrem jangzü ola agi Kibubai pei sasa kotak nungi alutsü. Anungji iba ayiba aoba mapang nung ya, Tsüngremi pei sasa kotak nungi alutsü. Na, Tsüngremi pei sasa, anungji Khrista, asen Tsüngrem pei sasa kotak nungi alutsü. Kodang second coming ta aruba ya reprangdir, iba nung yabo Khrista den külemi kotak tenyar aika arutsü, Khrista dang masü kotak tenyar aika arutsü, aser idaki amangba purtem dena alitsü, aser alubaji, iba alima, ali ya tongshitsü, tangshitsü, yimsüsütsü atema. Anungji shirnoki iba ya mali ta sür, parnok asoshi ibaji tasüngdangtsü tulu asütsü. Kechiyong sürabangla iba 1 Thessalonica kaketji kodang reprangdir, idaki aruba nung ya, iba nungi tera balaka, kechiyong süra iba nung ya Khrista Tsüngrem den külemi kotak tenyartem aika, saka idaki Khrista dang alutsü indang shia aliba asenoki angur. Anungji idaki asenok den ken ano züngdi, aser Tsüngrem jangzü ola agi Kibuba pei sasa, Kibuba pei sasa kotak nungi alutsü, Kibuba pei sasa kotak nungi alutsü. Anungji mezüngbubaji Kibuba pei sasa alutsü. Aser idaki ola tulu agi pai ayimtsü. Ola tulu agi pai ayimtsü. Will shout, will shout ta zülua lir. Tsüngrem kodang arudir, Khrista kodang arudir, ola tulu agi ayimtsü, shout. Aser ayimtsü, shout ya kodang reprangdir, keleusma. Keleusma. Keleusma ta amshia lir. Aser keleusma ya ola adokba dang masü, saka ozüng ka agütsütsü. Mesürabangla pai ola oren adoka, pai oren amshia, olung amshia, pai ozüng agütsütsü, command asütsü. Odang ola ayimtenba masü, saka command asütsü ta idaki zülua alibaji asenoki angatettsü tim. Johan 11 aser idaki 43ji kodang reprangdir, Yisu Khristai Lazar kodang asü, pa temulung shiranga ola tulu agi ayimtena Lazar adokang ta Yisui ashi. Anungji ola tulu adoka Lazar adokang, shia arung Lazar adokang ta Yisui ayimtenba indang shia aliba asenoki angur. Kasaji Khrista aruba mapang nung ola tulu agi ayimtentsü, aser ozüng agütsütsü, aser ozüng agütsübaji shirnok tasürtem süa lir, parnok ajak shia arutsü, shirnok aküm lirtem lir, parnok ajak iba ozüng nung ayiba atutsü, shinga ya nokdangtsü makoktsü ta idaki asenoki angateter. Ano idaki kodang reprangdir, Yisu Khrista olaji dang masü saka idaki ano tamarenba kotak tenyar ola agi, aser tamarenba kotak tenyarji asenoki kodang angatettsü merangdir, Jude 9 nung iba ya Michael, Archangel Michael ta ka zülua aliba asenoki angur. Saka Yihuda nungeri angatetbaji Archangel tamarenba kotak tenyar ya ka dang masü, saka parnoki angatetbajibo tenet tashi lir. Anungji kobar memetet saka ka kotak tenyari ola Yisu Khrista den külemi iba olaji ayimtentsü ta asenoki angur. Tasembubaji iba kotak tenyari ola agütsüba den külemi, ano jangzü ola tulu aputsü, jangzü ola tulu aputsü. Anungji Yisu Khristai ozüng agütsütsü, kotak tenyari ola adoktsü, aser jangzü ola tulu aputsü, aser kodang jangzü ola tuluji apudir, yamai asenok den azünger, aser Khrista nung asürtem tamasa shia arutsü. Kodang iba jangzü tulu apudir, Khrista nung asürtem tama shia arutsü. Idangji asenok anünga taküm alirtem, anüng nung, shirnoksa taküm lir, parnok anüng nung Kibuba den ajuteptsü, anüng nung Kibuba den ajuteptsü. Tanabuba aruba nung ya, rara tulu raratsü, alimai arutsü, yimsü asütsü. Ayiba atuba nung ya, tem nung arutsü, asürtem, aküm lirtem, tem nung Tsüngrem Khrista ajurui atutsü. Hallelujah. Idangji asenok anünga taküm alirtem, anüng nung Kibuba den ajuteptsü, aser parnok den külemi mepet nung ayiba atutsü. Aser parnok den külemi mepet nung ayiba atutsü. Shirnok sür lir, parnok den külemi, aser tanelatem longjemba den külemi, aküm lirtem ajak külemi, iba mepet, iba tem nung ayiba tuagi, ano iba nungi ayiba atutsü ta asüba tangatetba asenoki angur. Asenok ta ano ken züngdi ne. Idangji asenok anünga taküm alirtem, anüng nung Kibuba den ajuteptsü, anüng nung Kibuba den ajuteptsü, aser parnok den külemi mepet nung, külemi mepet nung ayiba atutsü. Ta idaki Tsüngrem o nungji jangja jangja zülua lir. Temeim adianutem, anungji küm ya koi ka asütsü ta baji masü. Mesüra tekangshi mapangji küm koi ka asütsü, komala ka asütsü ibaji masü. Yimsüsüba ya komala ka asütsü. Ano teti tatem maka alibaji koma ka asütsü. Item ajakji tongtibang saka ajak dang nungi asenok tang putu asoshi tongtibangtibaji ayiba atuba ya lir. Aser iba ayiba atuba ya nung yabo o bendangba mali. O bendangbaji idak yang lir. Saka o bendangba mali, shirnoksa Khrista nung asür, shirnoksa taochi tashi mait aika liaka, metemsüba takümtem saka, shirnoki Khrista agizüker, aser Khrista agizüka lia süa toker, shirnok taküm lia Khrista agizüka lir, parnokjibo shirnokisa Khrista agizüker, parnokjibo süaka taküm liaka, Khrista tem nung ajurutsü, aser mepet nung ayiba atutsü. Khrista yangluba teti asenok alitsü asoshi yangluba koba talidak lir, kodak lir, idakji alitsü asoshi ayiba atutsü ta Tsüngrem o nungji shia aliba asenoki angur. Temeim adianutem, taonung anungji, na aser ni asoshi tangatettsü tulutibaji, na aser ni iba putu mapang nung ya Khrista agizüker asü magizüker. Na tanü süra bangla, tang süra bangla, ne tanela kodaki atutsü na renema lir asü mali. Mesüra bangla na süaka na Khrista arudang temang aser tanela ya longjemtsü aser shi nung ayiba atutsü ta asüba terenemba lir mali. Temeim adianutem, ibaji ang tongtibangba asütsü. Alima nung nendakbatem indang jembiba ya tongtibang masü. Alima nung konang nüngsang indang ya tongtibang masü. Alima nung idaki alima nendakbatem indang jembiba, mesüra alima tangatetba indang jembiba, item ya tongtibang masü. Alima yimten yimli indang jembibaji tongtibang masü. Alima nung alidang pei temeten, na social justice asütsü akok, nisungla pei temeten asütsü akok, iba indang jembibaji masü. Temeim adianutem, Laishiba nungbo na aser ni tanela kümzüktsüla. Aser na aser ni Tanela kodang kümzüktir, iba ayiba atuba nung atentsü. Aser ayiba atuba nung tener külen, kenü Khrista den külemi yimsü asüa arutsü, aser teti tatem makaba taküm alitsü, iba jang tongtibangba lir. Temeim adianutem, aiben asenoki Tsüngrem o indang lemsatepdang, asenok idaki aliba indang nung asenoki kanga rangloker. Alima nendakba indang kanga rangloker, saka asenok ranglokdong, asenok asoshi nükla ranglokdongbaji, iba ayiba atuba, aser teti tatem makai aliba ji sürabangla, iba nungji jenjang lir, iba nungji ang takokba lir. Temeim adianutem, taonung anungji asenok alima nung aliba dang nungi tongtibangbaji, iba ayiba atuba Tsüngrem den alibaji lir. Na aser ni asoshi, alima ya ajangzükaka, alima ya ajangzükaka, kotak majangzükrabangla koda tesasatsü ta Tsüngrem o nung zülua aliba ama. Na aser ni asoshi alima nung alidang, ni iba ya ajangzükdi ta masü, saka ayiba atuba nungji ni tendi, ni iba ya ajangzükdi, teti tatem makaba takümji ni ajangzükdi ta asenoki agizükbaji tongtibang asütsü. Na renema lir na? Tanü na aser ni renema lir asü mali? Tanü iba mapang nung, mesüra anogo ishika tsüna nung, hopta nung, ita nung, küm nung, asenok dangi ajungben tajaba arurabangla, na aser ni renema lir mali? Alimabo aika ajangzük, tazüng tashi temetetba, konang nüngsang aika ajangzük, saka na kotak ajangzüktsüsa renema lir mali? Tsüngremibo iba ya masü, saka Tsüngremibo iba ayiba atuba nung ranglokdaktsüner. Tsüngremibo pa den külemi yimsü asüba nung ranglokdaktsüner. Tsüngremibo teti tatem maka tajung tasen Jerusalem nung alitsü iba nungji ranglokdaktsüner. Asen ranglokdongji kechi asütsüla? Alima masü, saka Khrista den ayiba atutsü. Khrista tanaben arudang, na süaka taküm liaka iba nung atentsü asoshi renema alidi ni ta asüba Yisu Khrista tenüng nung amangba pur ajak den lemsateper. Tsüngremi tanga shirtem ajak pa o ajanga moajang. Amen. Asenok den sarasademdi, aser temulungjang nung nenok ajaki taochi temoatsü meshia sarasadema alitsü ni ayongzüker. Sarasademdi. Temeshi, temeshi tianglur tematiba nung aliba taküm Tsüngrem. Taonung idaki ne o ajanga onok den jembiogo, tenüngsang agüja. Atangji Oba taküm Tsüngrem, ne o nung kechisa zülua lir, item ya kodang kong ataloktsü shingaia ashitsü makok. Saka ataloktsüsa tajibo meteta lir. Anungji Oba taküm Tsüngrem, onok alima nung alidang, item tatalokba tulu rongnung, kotak nung litettsüsa ajangzüktettsü, Oba taküm Tsüngrem, taküm kaka asütsü, nai onok teti ajungshiangma. Alima dak rangloktsü masü, saka ne o dak rangloktsü. Aser Oba taküm Tsüngrem, ne o nung nangzüka aliba kotak senmang amangtsü asoshi tajaba iba nung rangloker külen onok taküm jajatsü asoshi, nai onok maneni moaja aniang ni ta Khrista tenüng nung tenüngsang agüja. Maneni Tanelai onok ajungshiang ni, aniangma, sayuangma ta Khrista tenüng nung sarasademer. Oba nai koda mulunger yamaji dang süang. Amen.